Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rijal Istiawan dari Prodi PBSI. Saya ingin berdongeng cerita dari si Bakantan dalam bahasa Banjar. Di sebuah hutan nang ada di sebuah pulau yang bangaran Pulau Kambang, berdiamlah macam-macam binatang, ada warik, ular, dan macam-macam burung. Di hutan Pulau Kambang ini juga terdapat salah saikung binatang nang kada lain adalah maskot Kalimantan Selatan, yaitu warik bakantan. Dikisahkan nang kaya tahun-tahun sebelumnya, di hutan Pulau Kambang rajin diadakan lomba banaik pohon. Selain lomba banaik pohon, juga lomba bergantungan dari satu pohon ke pohon yang lainnya. Sabarataan binatang asik memandirakan mengenai lomba tersebut. "Kakawanan, bolehlah ulun umpat lomba nang itu?" ujar seorang bakantan nang biasa dikiau Tantan. Saikung warik hirang menyahut, "Kada bulih, ikam makan haja gin sana, awak lamak kaya itu, ikam pasti tagugur kena," ujar warik. Tantan pina sedih. Imbah Kasturi membisiki Tantan, "Kada usah didangari pandiran warik nang itu, mun ikam handak umpat lomba, balatih bujur-bujur, ikam pasti kawa. Kalahkah menangkah nang itu kada panting, nang penting ikam semangat umpati lumba." Saisukan sampai kamarian, si Tantan cangkal belatih menaiki lawan begantung di pohon kasturi yang jadi kawannya. Pas rahatan balatih, datang warik pina sumbung maucapi Tantan, "Hei, sudahlah, kupadahi kalau ikam kada umpat, kada usah umpat. Tatap haja pacangan kalah jua, awak ikam lamak pang, pasti ai tagugur." Nang kaya itu pandiran warik maucapi Tantan. Bakantan badiam haja, inya matarus basumangat balatih kada maherani si warik. Karana munyak kada taherani Tantan, warik bukah bajauh. Pas beberapa hari imbah palumbaan menaiki pohon dimulai, warik pina percaya diri basiap-siap maumpati lumba. Kasturi memberi aba-aba. Satu, dua, tiga, wus! Tantan lawan warik langsung haja bedulu basumangat menaiki pohon. Tantan pina laju banar menaiki pohon-pohon nang itu. Timbul maulah warik sarik, gerakannya jadi kacau, lawan maulah tatinggal jauh. Melihat Tantan mendului warik, warik timbul pusang. Inya kada menyangka Tantan kawa menyalipnya. Tantan pina nyaman menuntungakan pelumbaan. "Alhamdulillah," ujar Tantan bersyukur. Lalu ai wariknya menyadari kesalahannya. "Selamat, Tantan lah," jar, "aku kalah laju lawan ikam," ujar warik pina supan-supan. "Maafkan aku lah, rancak menyambati ikam, sakalinya ikam lihai banar." "Inggih, ikam sudah kumaapakan, jangan diulangi lagi kaina," ujar Tantan. Imbah itu Tantan lawan warik bakawanan akrab, inya selalu bamainan basamaan lawan kawanan lainnya. Jadi papadahannya, jadilah urang nang sayang lawan kakawanan, hakun mamaapakan, cangkal, katuju nulung lawan kawan. Jangan kada ingat basyukur lawan Allah, tumbuhkan rasa percaya diri, selalu bersyukur lawan apa nang dibari Allah lawan kita. Jadi itu kisah dari si Bakantan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.